Rikama nama si rikama ritu nama lai. Kulu isto sama lai ko mana. Ngu program saya de kuli la di mana si. Muyu riseng nga abu ane kebe yuta be to nama, bulu kam bulu ane ko ko na. Bas. Ene ngul formal ma, informal type bara ritina na. Okay, sulu ka si se rebel hungking ripa. Mane formal ngu be kuri la rima. Ake namlo atan bo kumna na, okay, ngage ajing ar ke do to mari. Ala sulu ngunyam samang anyi nam to si bola pa na ai. Bola ko be si ngul Nyetam be pe ko lo ge. Uguri mudu be si ngul sulu ge ngul nyoda pe pa na. Ue ye kam uguri ye kam. Ai asa pa na na koko. थोड़ा खड़ा होके चेहरा दिखा दो। चेहरा दिखा दो, चेहरा। हाँ। Sulu ale din na la kasa. Ale budin. Na abu lang. Ale din. Ale ko bari hakta. Wala malaga atar sekali la. Jang te ane na mengule kundundan, nage pemina mengule mindundan. Jang te ane na mengule kundundan, nage pemina mengule mindundan. Kikune supa supe di paku, adang daloma lumpe pakune. Kamte sejungam cupe pakune, ye doge uci ulapang yape pakune. Jante ane na mule kundundan. Nage pimina mule mindundan. Jante ane no malpundum lutela. Ayan ane no hingbeng ko nyatela. Gai tamci gado tamring tela, hingju banyam bang nula, ajang nini bingling tuku so. Jang te ane na mule kundam dan, nage pimina mule mindundan. Nage lodu yalu jesum loso. Nage bartau yalu jesum loso. Yeri to magam tolin jitu be. Yedo to manam tolin jitu be. Nijik nigam jilo bulo yadalo. Rijikimu tumne miu yadalo. Hari hari ga hari gichilo. Haro harge haro gindolo. Langne takin payin te bengula. Langne tachu payu te bengula. Chalmalo doku dominglo. Diang lamjang marko yorlo. Kikune sumang supri pakun, atang dalomam lumpe pakune. Kande sejungam chope pakune, yidungai huchi hulamam yape pakune. Jentane na mune kumdundan, nagpimina mule mindundan, nagpimina mule mindundan. Atar to Ane Donyi. Atar to Ane Donyi. Tarya to Ane Donyi. Ryangya to Ane Donyi. Ane Donyige. Ane Donyige. Yatam tamkube. Yatam tamkube. Anege. Ante anege. Ansar sarkube. Ansar sarkube. Abu Tanige. Abu Tanige. Atam kube. Atam kube. Surium arimso. Surium arimso. Ane pachinge. Ane pachinge. Ante anege. Ante anege. Barkung auso. Barkung auso. Hina abuge. Hina abuge. Abu kejage. Abu kejage. Ene tungpuge. Ene tungpuge. Amdu namloge. Amdu namloge. Ajang nyodangso. Ajang nyodangso. Ai nyosuso. Ai nyosuso. Hina abuge. Hina abuge. Abu kejage. Abu kejage. Gareng bunyam. Gareng bunyam. Garku anege. Garku anege. Ane datungam. Ane datungam. Hina abuge. Hina abuge. Abu kejage. Abu kejage. Namlo danbe. Namlo danbe. Yaping rialoge. Yaping rialoge. Yalo lomake. Yalo lomake. Logum bugube. Logum bugube. Logum bugube. Logum bugube. Rikune. Rikune. Dumping gumtangbe. Dumping gumtangbe. Dumgum rikune. Dumgum rikune. Ajang bunyam. Ajang bunyam. Ai bunyam. Ai bunyam. Nali tugulo. Nali tugulo. Tugum rikune. Tugum rikune. Ogum sorge. Ogum sorge. Jargum rikune. Jargum rikune. Ogum chingam. Ogum chingam. Bugyam rikue. Bugyam rikue. Ane Donyi no. Ane Donyi no. Hina abuge. Hina abuge. Abu kejage. Abu kejage. Jantum doinbe. Jantum doinbe. Apung lunge. Apung lunge. Ongrak yatbe. Ongrak yatbe. Abia lunge. Abia lunge. Langrak yatbe. Langrak yatbe. Garku anege. Garku anege. Ane datungam. Ane datungam. Hina abuge. Hina abuge. Abu kejage. Abu kejage. Hina danebe. Hina danebe. Mumpa bunyibe. Mumpa bunyibe. Tumum mumgulo. Tumum mumgulo. Muma diso. Muma diso. Garing bunyam. Garing bunyam. Hina abuge. Hina abuge. Abu kejage. Abu kejage. Lapang kardumso. Lapang kardumso. Jantum danebe. Jantum danebe. Tuk tukdibe. Tuk tukdibe. Yaku kukdibe. Yaku kukdibe. Ane doino. Ane doino. Ikum logumbe. Ikum logumbe. Ya logumbe. Ya logumbe. Ampu logumbe. Ampu logumbe. Palang logumbe. Palang logumbe. Dadar logumbe. Dadar logumbe. Logum palangbe. Logum palangbe. Dalu logumbe. Dalu logumbe. Logum palangbe. Logum palangbe. Dumlang logumbe. Dumlang logumbe. Dumri logumbe. Dumri logumbe. Uma logumbe. Uma logumbe. Changri changtumbe. Changri changtumbe. Yar changtumbe. Yar changtumbe. Iba logumbe. Iba logumbe. Yobu logumbe. Yobu logumbe. Arch logumbe. Arch logumbe. Aruk logumbe. Aruk logumbe. Logum palangbe. Logum palangbe. Gunung logumno. Gunung logumno. Logum logumbe. Logum logumbe. Jeli logumno. Jeli logumno. Yaping logumbe. Yaping logumbe. Alu palangbe. Alu palangbe. Donyi logumbe. Donyi logumbe. Nutuk tukchibe. Nutuk tukchibe. Chumpetku. Chumpetku. Nakuk kukchibe. Nakuk kukchibe. Chumpetku. Chumpetku. Ane doino. Ane doino. Natuk tukdilo. Natuk tukdilo. Yaku kukdilo. Yaku kukdilo. Yikum libuge. Yikum libuge. Libu rongge. Libu rongge. Rumbi tunggelo. Rumbi tunggelo. Subu rumbue. Subu rumbue. Ruming dukube. Ruming dukube. Rumbi tunglo. Rumbi tunglo. Amju rumbie. Amju rumbie. Rocho rumbue. Rocho rumbue. Ningte rumbue. Ningte rumbue. Satang rumbue. Satang rumbue. Sakam rumbue. Sakam rumbue. Ruming dukube. Ruming dukube. Rumbi tunggelo. Rumbi tunggelo. Rumne rumbue. Rumne rumbue. Rane rumbue. Rane rumbue. Rumreng dukube. Rumreng dukube. Rumbi tunggelo. Rumbi tunggelo. Hiri rumbue. Hiri rumbue. Loma bugue. Loma bugue. Loma rumbue. Loma rumbue. Loku rumbue. Loku rumbue. Loming rumbue. Loming rumbue. Bindu rumbue. Bindu rumbue. Yar rumbue. Yar rumbue. Rumreng dukube. Rumreng dukube. Rumbi tunggelo. Yijik rumbe, yagam rumbe, umbu rumbe, ak rumbe, dar rumbe, dakar rumbe, umreng dukbe, rumbe tunggulo, ichi rumbe, imu rumbe, umreng dukbe, Ane Donyalo, achum chumtku, raki kitku, garku ange, garku ange, garku ange, garku ange, ane datungni, ane datungni, hina abuge, hina abuge, abu kejage, abu kejage, urung danbe, urung danbe, abio danbe, abio danbe, achum tukbe, achum tukbe, narmu tamangam, narmu tamangam. Hina abuge, hina abuge, abu kejage, abu kejage, nandu namloge, nandu namloge, arte danbe, arte danbe, ute radbe, ute radbe, jaging bangtbe, jaging bangtbe, jai bangbadbe, jai bangbadbe, robe robe, robe robe, yang ne anyige, yang ne anyige, gudu tungribe, gudu tungribe. Riokum dukbe, riokum dukbe, epu tungribe, epu tungribe, riokum dukbe, riokum dukbe, gokeng sutunge, gokeng sutunge, geming sangbe, geming sangbe, pilo danbe, pilo danbe, pilo tungbe, pilo tungbe, gotung ane, gotung ane, gora abue, gora abue, atar gedula, atar gedula, saka gedula, saka gedula, utuk hatku, utuk hatku, uchum hatku, uchum hatku, nyoku hatku, nyoku hatku. Uchum hatku. Uchum hatku. Ina abuge. Ina abuge. Abu kejage. Abu kejage. Ir palangbe. Ir palangbe. Yoma palangbe. Yoma palangbe. Akum dumchbe. Akum dumchbe. Ada dumrbe. Ada dumrbe. Ane donge. Ane donge. Urung habiobe. Urung habiobe. Ajang harabe. Ajang harabe. Ane donge. Ane donge. Ijik namlobe. Ijik namlobe. Yagam namlobe. Yagam namlobe. Jelo namlobe. Jelo namlobe. Ulo namlobe. Ulo namlobe. Dangte namlobe. Dangte namlobe. Ute namlobe. Ute namlobe. Umbu namlobe. Umbu namlobe. Aku namlobe. Aku namlobe. Daru namlobe. Daru namlobe. Dakar namlobe. Ane tungtam. Ane tungtam. Jibiu langrenge. Jibiu langrenge. Uyung langrenge. Uyung langrenge. Dumpum pumge. Dumpum pumge. Ching ching debe. Balak sakinge. Yad ranglo debe. Ane donge. Ane donge. Iku siye. Iku siye. Itung hatku. Itung hatku. Laku salake. Laku salake. Batung petku. Batung petku. Ajang pale. Ajang pale. Betung petku. Betung petku. Ane Donyalo. Ane Donyalo. Ina abuge. Ina abuge. Abu kejage. Abu kejage. Uyer ange. Uyer ange. Untung logume. Untung logume. Untung bute. Untung bute. Lapang lo. Lapang lo. Laku laku lo. Laku laku lo. Achum chumku. Achum chumku. Raki kitku. Raki kitku. Raki kitku. Raki kitku. Raki kitku. Rengyato Donyi Polo. Rengyato Donyi Polo. Goyato Donyi Polo. Goyato Donyi Polo. Taryato Donyi Polo. Taryato Donyi Polo. मामी का बोल ये रहेगा। और मामी करेगा, ऐसा करेगा। Maki we, na, umar na pa mega kilu we ga ni wori ga mari pingan ai. Buru atam pura hukum namna. Oke, mangge abang abu atam tekam. Just slightly be ai, mane be kam major jane kam wari duri mai be tum tum laga. Sulun dul bala wala ko je ngo ai, dul na la. Yo se dam ai. Mare, ko atam, abhi ye mami ho gaya na. Mami boy abe tum gam. Apa ka mami boy ya? Ai, no ya jo to. Ai, mami boy. Mami ko. Ende kakam tekam te bola re suna. Ai. Yo, yo makal. Iska kam je ko na. Amang nama, amang nama gam gu. Kam si we gyo kat bas ke. Dunya Donyi Polo zura ti pe ko. Atar to Ane Donyi. Atar to Ane Donyi. Sri Marim nul malanga so karak taba hajin nanga si bengam ririk jin nanga ngo hajing haraja suka nulam ngo pagdina. O sar kajo kam bingga nyi ba eh. Plan madung madung hoi ma ho aram kajo nyi. Ku yang am teme gudo go pagda bridena eh. Ho plan madung madung ho time Aku na doma he, aku na doma he, rijo rijo. Asi ami tukulai ngul si ane ane be gula bri nangam. Nul kam time jima bang mabe. Sok time nul malang ekdam alja haji nangam ngo hajing ara jak kunulam kum dena. Ane Donyi kam ngo pagji dena eh. Ngo hang gala bri albe ku atangam kam sangga paga da mangya je kam eh. Ane Donyi wai rimutan he ara bulu chingyas ni lo ngo atu tu eh ngo atu ngo hari ga angga da mangam mangpa eh. Ku guba mar sar kam sija telo minggo am yutar na election duty guba na eh. Oku atang so ajing kam matar eh. Oku bang si ana ana program apa na eh. Nul malanga haji. O manya midam luka tapai ka first time he je ekdam successful na. Alja mu bingji ka jima eh. Ngul gala bre. Ngul ga namlong eh, ngul ku bang je kam ka si bahachum hapa je kam ngul namlong eh, bri lo riki lo eh. Suku rikama mangjo mangjo mabna jab chan jata hai rila nai ho risik rimik la ngul malang getu atu atu ga har ek family me to ye sab aate rahega na, ho ngul namlong eh, nahar lagan namlong eh, na paching namlong eh. Hoke nga ge barme buru atang ajeng arom atang malang hakum jubam lukta ngo ajeng haras chak suka kum dine. Hoke nul ngam malang Ane Donyi ni tuluk atar saka ke kujila ka eh. Aru kaji ni kam. Huglo angje ka huglo rije ka rijik rila da ba eh. Oka suku family sam ngo mane anya ba sangga dagu mo da ba eh. Try ma da ba. Himmat. Itni koshish ma je ka lukun pari kuma da je. Himmat jo nahi harne ke liye, aur shakti ke liye na, Ane Donyi ko prarthna karta hoon. Hituk ke nga ping se. Lukuta. Thank you. Thank you. Si ane ben je kune, si bolo ke, ayo bolo ke, bingke nam. Ngulu ke nyekam nyubo ke te, Ane Donye ayo, te katam la, si donye tang tu, si donye. Donge ayo charo ni do ka, tukung yapin surum do ma, anya bingke. Ngo bingla ma do te do. O we, ni e mang mabe. E nula ka chum do be, bara kilo ngo dar cho pa, ai. Ngo bing pa nga pa ye ka, abu abu lo ang tan du pi ang tan asha tan ni. O kuam nam no. Do be puro aku ka abu ko ma. Su so ka ngo. Ado ka pi. Mang ko. Accha ka jo. O e tak. 5 baje phone male, Mercy le. Mang ye. Mang ka tu be. Sila sa be. Tu jo ngai tu. Putu lega. Jo ngo la pa. Ke ai e tak. Ke jo dise ni ko pa ai. फोटो अपना चू। बोले, बोले, बात है, बोलो। दो, दो। बोलो, यही बोलो। बोलो, रुको, रुको। हाँ, हमारा थोड़ा सा रखिए।